Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 27, 3 months, 2025. De, da·ode, na·simangna mijalo de first-o 14 kal·amo. Second-o de 89 kal·jok. Na·simangna namen first, second-oba success ong·ja. Je mandean da·alo na·simang ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Da·alo anga na·simangna tariataengamo. Da·alni house-ko anga na·simangna ta·rake on·angen. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang, angni channel-ko nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donangpachina sakantiko mol·molengamo. De, da·alde, da·alni house de 4-ko man·amo angade. 4-ko man·a, 3-ko man·a. Ending de 0-ko man·a, 8-ko man·a. De, ripengrang, na·simang jemangan kusi ong·a, da·alo na·simang house ending-oniko kal·na gita man·gen. Jemangan kusi ong·ja, na·simang kal·na gita man·jawamo. Ripengrang, ian na·simangna dingtangmancha ia house ending-oniko kal·na gita man·gen. Skanggipa na·simang 43, 34, aro 08, 80, 30, 03, 84, 48, 40, 04, 38, 83. Iako na·simang kal·na gita man·gen. Iano mingchigni guti ong·katgen. Na·simang ianiko tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean na·simang da·alni bako house ra·na sikenga, 4 ming 3-ko ra·bo. Je mandean na·simang ending ra·na sika, 0 ming 8-ko ra·na gita man·aigenmo. Na·simang ianikon ra·na man·gen. Na·simangna anga house aro ending-oniko tarie on·ataha, iano mingchigni guti ong·katgen, ianiko na·simang tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Da·ode, gitalgipa manderang, na·simang angni video-ko nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donpabo. Basakoba de na·simangna second-oba salbri, salgittam dakede namen success ong·amo. Unigimin na·simang namnikode angni channel-koba subscribe ka·e donangpachina sakantiko mol·molengamo. Da·ode, da·alni pial number-ko anga na·simangna select ka·baenga. Da·alni pial number de mingbonga anga select ka·baengamo. Da·alni pial number de ian, da·alni pial number-kode na·simangna ian 22, 00, 33, 44, 55. Ia mingbongako na·simang ra·e nibomo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 44-ko on·atenga. Ia 22-ko on·atengamo. Ia second number-o na·simang je mandean all pial ra·na sikengachim. All pial-ko ra·na gita nangjawa. Iako anga na·simangna ending-onikode ian mingbongaoniko na·simangna tariataha. Pial number de ian mingbonga ong·genmo. Na·simangna mingbonga pial number-oniko ian tariatjok. Da·o mingbongade dongachim iakode anga na·simangna mingchikingkode on·jamo. De, da·ode, na·simangna da·alni direct number-ko on·atgen. Ian da·alni direct number-ode, mingsa house-oniko anga na·simangna select ka·baenga, 5 house-onikomo. 52, 50, 53, 54, 59, iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 54-ko on·atenga, ia 52-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode, na·simangna bon·kamni hit number-koba anga ra·baenga. Da·alni hit number de, da·alni hit number-ode, ian da·alni hit number de 62, 60, 63, 64, 65 mo, iako ra·e nibo. Ripengrang, unikode na·simangna ian 65-ko ra·bo, aro ia 62-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simangna makatenga, ian hit number-niko na·simangna on·atengamo. De, ripengrang, da·alni video de iarangsan, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·genmo. De, da·alni video de iarangsan, nisogipa sakantiko mitela.